Kristo lono ighikeu kikimiye lokivi petha pesü aza kümtsü lau tsülani. Ishi aye khana alokivi shi aza tsala ikhilu eno pimi akeu lo ni chekeghami ilimiqo no nongu sümsa eno giha kiumichi shi ghi kükümgha tsa pesü nongu lo küsajene kutoani. Hi ithulu eno chulu kemi kümtsü küxü la ashi aghungu küxü la alo inokeu ighilupeniu aloshe. Liye chochi eno kütami na xoxo cheni, eno ighinikeu tsala ghenguno msa chemoi. Liye alokütsü shi ivuni kilono timi pütsa cheni. Liye pulapu julo mghemghai püzü, akibolo mino avhepu shi akeu jukto kugho tsü cheni. Ahole akhe shighi lakhi ajo mkupung lono mkutsüni. Kuchou yesü hipau lono aza noqo ye ameka puke pi kimgho lo ani. Aza ipi keu ye kükümgha akiu ke. Aza lakhiu tsa kumo kibino lokono süwo tsü cheni. Aza lakhiu ashekha kha keu kikimiye. Hotucho mjo keu eno alikhi ghenguno kümsü mono, pa kibo ghenguno tsüvechikeu ye kiu nomu kimremlai. Tiye Alhou kikimiye ye kibide tsükeu ke. Iza noqo nongu ye akoghüpu amekusho ke, akibolo nongu ye aküvü eno akülu lakhi ke, ayekha ghengu ye no ye aza ke, ikemu akibolo ghengu ye no ye ayekha kümtsü ke, nongu ye kümtsü no akhoto eno pukukulu ke. Ampeu alo pele niza noqo kümtsü akhukupshu alokupshu ashijikivi eno alokütsü tsüpeniu. Aza lakhi ye kiu toi ameka kele. Ni mlo sa ni mhezi pija kelo ghi, iza ipi kulu kelo ni loviloe. Iza noqo, o tsapi o lephe kivi no kungu gha ye kipe ye pidelu cheni. O koghi kughu kivi pephe kulu no, ala achi piu kichepe kütami piyelu cheni ke. Nono atughu do kümtsü lo kutu küsükhe no ogi küvü ni piyetsü ke, iza oshikimthe. Ashi lo ghi aghungu lo ghi, akibo lakhi ye, olo kütsü vecheo iqhiphelu cheni ke. Tishi aye Alhou pelo aghükushu saxo ou shitsüpeniu. Yeghilo kiu nomu aza kikimiye tokeu kha. Liye ningu ghenguno aküxü tsüvengeu khilemu akiniu kümsü kidechu chemo. Ni pesü akiviu akikheu alo khiveni ghenguno likimji. Alhou no tsükeu meghi akiviu ye aza ke. Zau, o kikimiye no kuchou ye pukeu ino atughu shi ni iti. O kümtsü no ipi au kivi shitsü. Omlo kivi no iqhemu kiu lo kivi kimbo shitsü. Aküxü no kiu kiu laghulo isasü che pinamu, o kikimiye eno o kighini no, alo kuthu lo aküvü lakhi toi isasü che nani. Aza lakhi meka ye kiye khamla ke, ningu tokulu kümtsü lo ithu kümla küka kümto tsüchikeu ke, liu kikimiye khilemu iqheve chemoi. Aza lakhi ye pa tsapi lo likhi no kumoi, ikemu pa kümla kütha, agha kishi, kuthu kulu eno ashekha küha keu, pükhu kibe eno pulu kibe vecheo ningu shika cheni. Aza lakhi küxü ye kükümgha ke, eno aküxü kupuju lo agho akiviu ke, ningu kümtsü no aza kimiye eno liu masa ke. Aza lakhi ye Alhou lau no küküma akikheu lakhi ke, iza noqo, Alhou no opela akibo lo aza lakhi shilupe akiu ye, agigiu akikheu ke. Alhou kukhupu vecheo no opela Alhou kikimiye vethalupe, okimi kimiyelu, eno otianuko ou sükümsa lo, sapututsü lo. Iza no ye ghushimi lakhi ke, omlo kümto ye kiu lo namu kimremla, aküxü lo aghikishi ajeli ajeli ighi pinamu, iza o kighini vecheo no, kibolo misüsholu cheni ke, iza no ye aghutu kishiu lakhi to ke, aghutu kishiu no athi kivi yesüjeke toi, nono ni küxü lo athi kivi yesütsü ke, tiye kishi kikimiye lono khamasa, kishi kitiki khamasa, kishi Alhou cheno khamasa, moye ami kicholo no khamasa kelo yesütsü ke, okiba mokho eno aküxü lo shimasa akiu, noye kishi pukhelu cheni keno, okimiye eno otianuye iphemu namu, amlo tughu no oshikimthi acheni eno okimi acheni ke. Yeghilo timi jeli kümtsü no akoghüpu ye iza ke, nino ato aküthulo che pinamu, iza no tsakivi eno akighini no ni süsholu cheni ke, ilo oshikimthi kümtsü no akiviu iza shitsü ke. Aza lakhi ye palo kütsü, palo kümsü, pa küka kümto, kümtsü pesü Alhou shou pukhono, pa kibo sasü ashi aghungu küxü lo iqhipelu cheni, eno akibo khakhe cheni. Aza lakhi ye pa ughicheghime kümtsü khiveno, pa kibo ghenguno aküxü tsüve cheni. Alhou ithivekeu pa aza lakhi ye pa tianuli eno akibo pesü Alhou tsünike mamüzüi akighini shi acheni. Tighenguno aza noqo ye gihu eno shekhe küzüpoi. Ishi aye khana alokivishi aza tsala ikhilakeu lo aza noqo kümtsü, Ruth no toi akumsa, akuruvu eno amikucho paza shilupeniu. Esther no toi amlo kümto eno shisa paza shilupeniu. Sarah no toi aghokulu eno kuchekulu paza shilupeniu. Hannah no toi akirin paza shilupeniu. Deborah eno Abigail no toi sapikulu eno alokütsü paza shilupeniu. Pavi pavi, niza noqo pavi. Ampe hipau lo aza tsala oushilake toi, itaghi ighinikeu mpe ghi oushilupeniu.